मरट बतमो कीतट, 11 महीना बतलो कीतट, बती उंदी महीना मरट, 12 महीना तक उंदी महीना मरट समदो चोकोट, मरट चोकोट मंता। दीक्षा वर्षी दूसरा ना वर्क मत, लोच ना नहीं मत। तुम सामने तो की ना, वाकड़ी सरी मत तुम ते, अगा इनमें तमुक ठावा मचिले। ई बदला अंदी इतेके, कुसरा महाराज ना दया, अनि पीटर दे कहे ना दया। ई जातितगा दीक्षाता विचार नहीं हो। इद जातिता विचार। विचार तयार कीतेके ने तयार आता, मंजे मा बोरे ठावा मचिले। दीक्षा बाईकुन ठावा मचिले। बोरे दादांक ठावा मचिले। बचले साहब मा पीढ़ी पर सड़िता मती बोरे हमारा कुर्सी लो। आने अवल बाबा बतल दीक्षा पीतेके कांडी दीक्षा पियंतेर। अवल बीड़ी तमुक तिंता, पेन तमुक तिंता। कांडी बेकिन बीड़ी उटे, कांडी बीड़ी उंटा। नेंड रोज तक अपन अवल बाबा चोकोट मतेके कांडी चोकोट मनंतेर। नेंड मराक लखपति आका, करोड़पति आकी नो दीक्षा आयो की, भक्तितगा शक्ति मंता। नेंड व्यसन मुक्ति कीया इतेके मोदोल बीड़ी मनगट, कल मनगट, अनि कांडीकुन बेकी चोकोट सरी तोहा। नेंड नम दीक्षा पीने कायो की, चुडुर कांडी पजा अवल बाबा पीते, चुडुर कांडी बेटे पियंतेर। अगा चोकोट सरी साकर, चोकोट सरी, सरी बना। सिलते काही लोकुर बतल इंतेर, मा बाबा पीमकी, माक ठावा की सीते। अदेन लासी अवल बाबा पीतेके ने कांडी करियंतेर। मतलब कि एक अदे की विंजा वांता, आयो इंता की। नेंड उंदी नाते नालुंग तास कुस्तेके, दूसरा साल आठ तास कुसंता। मराक तयार आंता। इद विचार म्हणजे अदे विचार कोटंता की। मत इवीरे पीने कायो। पूरा कुटुंब पीतेके चोकोट कोटंते। हर पेनता सेवा कीले जुरसिले, माक रंडे पेन मंता चोकोटनां। उंदी पेर्सा पेन, उंदी मा पीढ़ी, उंदी जंगो बाईना दीक्षा। इदेन नाक इतोर की तना, साले बतल इतोर की। बोर वड़कंतोर ते वोर फसे। हिंदीते बतल इंतेर की जो हंस गया, तो उन्हें फंस गया। बोर कवंतोरो वोर आखिरी फसे मायनंतोर। दिशा, नाक इतोर की सड़े, कवंतेर, ता हिंदीते बतल इंतेर की जो हंस गया तो वो फंस गया। दीक्षातुन बोर बोर चेरी कींतेरो, ऊरू चले जमगांव वाला। दीक्षातां बोर हबरी वड़कंतेरो, अदेल्ला इंदके जमगांव सुनट मने जमगांव बतल मंता अस्के करे मंता। काही लोकुर हबड़ी ले वड़कंतेर की अगा बतल काम मंता, इगा जंगुबाई मंता। ईना बाई बतल में गलल इंतेर की भक्ति कीम, भक्ति कीम, भक्तितगा शक्ति मंता। अदेन लासी इंतोन की इद मावा दीक्षा आयो, दीक्षा विचार इद जातिता। नेंड दिनाते 10 लोकुर मतेके दूसरा 20 लोकुर तयार आसी काम करी विद्या। आने मावा बाईकी रे उंदी महीना तक, 11 महीना बतल कीती बैठा उसे, उंदी महीना तक चोकोट मंट, भक्ति कीम। दूसरा पेन पकड़ सब जुड़ से जब देखी नियम ना बड़ी वेहचर मंतेर कि मावा नियम अदेन ताकतेके बतले संकट होता है साहब के तो किना ना बतले संकट भारी बेसि तो संकट के भक्तितगा रायले मंता। भक्तितगा सुख सिले, भक्ति पीतगा सुखम में बिल्कुल इनकी को भक्तितगा सुखम सिले, सुखम की सिले, भक्तितगा फजिता आतेके सुखम मंता। शुद्ध काही लोकुर विचार कींतेर की नेंड भक्ति कीका, नाड़ी करोड़पति आका, आयो। वो तो भक्ति के पेंदुतर शक्ति तक अस्के सुधरे मांते। नना कीतोन समय गड़ियाल मात्रे मायने ना दो। 14 साल सोडता तो समय मुड़ी नोट तो नन की पूरा जवानी सोडिते नावा। आता वेहतेके तना मास्तर वेहतोर की, तब पुलिस सार वेहतोर की, नना बतले कीतोन, बतले कीतोन, पेनदगा मंता शक्ति, मराट ताक की, मराट ताक भक्ति पाले। आदम पियंतेर मन भक्ति पाले, बतले कीतेके सुधरे मायो। तम्मा वेहंतोन हाथ देखी। उंदी महीना मंट पति करेक्ट मंटू। पेन कच्चितंगा मावा संग वड़कंता। बता मने भक्ति कीतेके करेक्ट कींटू। सिलते पेन मीवा मासे नीवा सरी ना ताक मनायो। तब येने काल करतुन जवान। आगम भक्ति तब हाकीरो, बतले कीमट। भक्ति कीतेके करेक्ट मंटू। आने और पेद्दलकु बतले नाले गोष्टी वेहले अवकाश सीता काबट्टी मीकु समदीर ना जय सेवा, जय सेवा, जय जंगो, जय जंगो।